Lusuan dikho, Rongmei Idol program ke liye hum log Haflong mein hai abhi. Bang sa ka sa tu ni. Thai ni tu nai bang de pai na. Ani thai Haflong ni bai tu thai. Ko tau kum dong e, ram de tat tu ta sen ha bam program tu ni the. Ko na tin kum kanai tu nu ni ta bam the tu ni chuang the Lusuan dikho tu ni ni. Aniu cultural tuang folk song kam tu. Tau aniu kam jati mi khou hei, aniu tuang mi lulat hei, maan kai bammei tuang lulung hei, tau kabam kabam khou kumna, thawai lungning khou ran rana, pai na phu na, audio, tui tui sw bammei ni nai, written khou record sw bammei ni nai, bam the tau kan ni, mi tan hei tan bam the ni. Na aniu ni, kasa khou bammei aniu, nunc ni, atau aniu tuang mi lulat khou na, aniu tuang identity, aniu tuang latkaeng limhmei. Aniu tuang pari, lungkai lungguang tuang twmei, ram khou guay hei lulat khou nai tuang ni the. Aniu tuang history, pari, lat limhmei. Tui ti thu aniu lu khou na padak ni the. Tau khou na mi hei aniu tuang cultural khou, culture khou, lu hei ni kapam swna nai bam tuang the, masei ring mi tuang kapam khat di the lu hei ni. Mi lu hei aniu kam preserve swna, khatni kathan swna, aniu mi ta ti hei, kathai padalana, mi ta ti hei, aniu sinsw chui khang, tang khou na thau dam mi generation na nunc ni, lu hei, ti thailou dat nuh khang. Encourage ti lana, compete ti sw lana, twmei tan duan hei, tan ni ta bam the. Seiluan hei, ti bam nai kathumh khou compete sw lana, first, second lamei nunc le kaniw ta tei ni special swna. Mi nunc ta ti, sei hei, compete ti sw dat puni. Mi khou hei, donation khou thu aniu kumna nam pum nai na thu tan bam tu thu ding e. Ti ni ti bam de. Kummei tu ki, seiluan na kathiak ti na baihmei na. Lottery sw lana. Aniu tuang kaniw rui na tiiloumei sian khou tei rui na. Public rui na, nzianna tiiguangmei pisa tei rui na. Lottery swna pali dat lana. Kaniw ni kadam hei. Phangmei ni sw kan tho, san gaymei nunc ni. Kumna kaniw rui na ni, phang makmei khou ni, donation the twmei ti kazat khang. Kachap kariak tuang aniu cultural tuang lulat khang tei rui na katuang, kat paloumei donation the twmei ni ning kan tho, phangmei rui puni, phangmei ni sw kan tho twmei hei, na tat bam tuang e. Kani aniu, babai thu tho, thang kasa thu tho, tali gam the, nam kha kanei na di the. Hailakandi na di the ni. Hingsa kakui lom le, Hailakandi. Ba lom, hei na di the. Sei hei, aniu NCL khou thu, sei ni, aniu kam ni, nzianmei ni thu lian lou kho, ni mei pey na ni ho, ho na pan na, lakhat nai sa thay na, ni lun na se lian na na. Kaniw tuang nzianmei dam tei ni, aniu la thu ta kho tei ni, group tei ni. Pey na na. Lottery. Fundraise sw kan. Program tei ni conduct sw pey na. Phai khat, phai khat re, peace kau. Kai rui na nzian lou tho. Gaymei na sw lou tho. Noi di tho kamei chwn tina. Tho the, tei hei. Kau kai khou si. Kau kai rui na si hei. Ticket ru la lou mei sam mei lun, tai lun, pey na tai na. Ta ta padang na ni guay. Khunku hei zun zianmei guay ta asei. Ariu lana aram, Raning Rong, Haplung khou. Aniu guay, Gunggui nunc khou bammei, Lepui nunc guay, hei kazauh na, Lepu nunc guay, nkhat kanei ni kazauh, gut ni hei pey na. Zianmei guay ta how lou na pey na, ni lamei, guak e. Kumna kan nunc guay, tabui zian khou ni gut tuang cho, samei hei, ai kumna, thanmei kan khou hei, thaymei kan khou hei, lungning khou hei, pianmei. Aniu guay tuang ruakmei, society khou hei, aniu guay tuang sak khou hei, takei bammei, mythology, hi tau pha na na aniu guay. Kagummei ganv khou hei, na sw ganv dai na na, lu rat achu tau gay gaymei. Gan paloumei, lian paloumei, azu dong naimei guay tei, aniu guay kaganv kasak khou. Aniu guay mumei ganv akhat ni kum ganv e. Kumna mi ganv tang tei, aniu guay zianmei, Lepui Lepu swmei, Gunggui nunc khou bammei, mei nunc guay rui na, pansu tandimna, aniu guay society ta zianmei rui na, lou guay lana kanu lungning khou, phin kariak thau lana, tikum sei kum na, ruhna, kathumh, padeih bu tangmei Rongmei Idol twna, Lusuan dikho twna saloumei tuang kathiak kariak sw kailou bam hei mpeyna lungning khou nzianmei khatni meic gaymei hu khou dauh rui tuang lat bam khat tian the. Kumna kabam kabam khou Gunggui Lungmei, Lakpui nunc guay, Lakpu nunc guay kazauhna, anu guay zuanc ta bammei ganv khou hei masei ruina howloumei kaguayna hei nzianlou lana, anu guay society ta nzianmei tuang pachutmei ninglou lana lungning daina kaklou pu o samei din ai abe thurei tei meic gaymei ta kumna kaleina meic gaymei hu khou dauh bammei tuang lat bam khat the. Kumna kanu guay nzianmei nunc guay ta swlou bammei prize ruina first khou reymei tuang prize khou syan twna loumei tuang thei thayna, ching tamruh, kaneimei khou ching sui, kathumhmei khou ching ruh pungbu, padeihmei khou ching ruh, panguhmei khou ching panguh twna lou bam khwan e. Hei kaguayna hei masei hei prize tei hei secondary lou lana, anu guay society ta hu khulou lana nzianmei padikna, mei meic gaymei na lu swna lulou lana, suan kanimei kaguayna di tian kalungning daina suanna neihlana, kumna sangaymei ni swmei ni sw kan diu, kumna lottery zuanmei ni zuan suina zuanmei kang khou hei anu guay tuang, hei tuang program hei, Lusuan dikho twmei tuang program hei daina ni sw kan diu samei tan Ravguangc ta anu guay zay hamana lung kaning bammei kaguayna, Tamenglong Rongmei nana kaguayna hei ra kalum luna, mei nunc guay khang tei ni Ravguangc zanc khou guayna kho twmei tei de thena, apin sw kumei tuang e twmei tei kumna daklou tuang the. Thank you the. Thank you the. Ane guay, Gunggui Lung, Lakpui, Lakpu bia thena peyna dai thank you the. Sa na peyna nunc guay the kumna taw hei